السلام علیکم۔ واجہاں، شما وش جوڑ ات؟ باتی بتلانے چہ واجہ غوث بخش صابر، ساری ءَ نہ بوتے صدقہ، نوں پرچی بے حبکہ۔ اب پچھتائے کیا ہوئے، جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ اے پشیمانی چی پائدہ، وقت کہ چروڈاں پاک کشارش چونچی توارت۔ شیر محمد چنکا پند دات کہ اے کار مکن، آسر جوان نہ انت، بلے نہ منتی۔ نوں ہوش کرتگ، بتل گوشت، ساری ءَ نہ بوتے صدقہ، نوں پچی بے حبکہ۔ سانگ بندی، لانک بندی۔ رشتہ ناتا عمر کے ساتھ ہے۔ رشتہ ناتا عمر کے ساتھ ہے۔ بلوچی دود انت، سانگ بندی، لانک بندی۔ سال رونت، گال گشنت۔ بات رہ جاتی ہے اور وقت گزر جاتا ہے۔ روچ کسی سرا نہ اوشتات۔ گوشت سال رونت، گال گوزنت۔ گال گوشنت، گوزنت۔ ستر کارچ سہریگ انت، لانکی بکن، لاپی مجن۔ ستر کارچ سہریگ انت، لانکی بکن، لاپ مجن۔ خواہ سونے کی چھری ہو کوئی پیٹ میں نہیں گھونپتا۔ دولت مردم عزت دنت، زیاتی نہ دنت، چونکہ کارچ ستر سہر بہ بیت، لانک بند، لاپ نہ جننت۔ منتوار آں واجہ۔ سنگے کہ وتی جاگہ ءَ کپتگ گران انت۔ سنگے کہ وتی جاگہ ءَ کپتگ گران انت۔ پتھر اپنے جگہ پر بھاری ہوتا ہے۔ ہرچی رسیت، مردم صبر شکر کنت۔ وتی جاگہ ءَ نہ سریت، سنگے کہ وتی جاگہ ءَ کپتگ گران انت۔ سور بی سوریانی، درد جان چوریانی۔ سور بی سوریانی، درد جان چوریانی۔ خوشی کسی کے گائے کا نیورا۔ خوشی کسی کی گائے نیورا۔ دگرے کار ءَ دست مان کنگ یا دگرے گل شاد ناحق ءَ ترا وسینگ ءَ گوشنت، سور بی سوریانی، درد جان چوریانی۔ بلے سور بی سوریانی، درد جان چوریانی۔ چہ واجہ غوث بخش صابری بتلانے گوشی، سیال پہ خیال مد مقابل، مد مقابل ہے۔ بلوچی سیالی اولی گپ انت، سیال پہ خیال۔ سیال ءَ پمے چمے بچار کہ ترا چاریت۔ سیال ءَ پمے چمے بچار کہ ترا چاریت۔ سیال ءَ پمے چمے بچار کہ ترا چاریت۔ جیسا کوئی سلوک کرے، ویسا جواب ملے۔ تو منی آروس ءَ نیاتکئے، من تئی شاتکامی ءَ چون کایاں؟ سیال ءَ پمے چمے بچار کہ ترا چاریت۔ ساد چہ بارگیں ہند ءَ سدی۔ رسی کمزور جگہ سے ٹوٹتی ہے۔ رسی کمزور جگہ سے ٹوٹتی ہے۔ کار ءَ ہر کسی خراب بکنت، نامی بنوگ انت۔ نوں گوشنت کہ ساد چہ بارگیں ہند ءَ سدی۔ کار ہر کسی خراب بکن، نام بنوگ انت۔ نوں گوشنت کہ ساد چہ بارگیں ہند سدی۔ سیال ء ڈیہہ ء کوہ رڑی جوانیں۔ مد مقابل کے علاقے پر پہاڑ ٹوٹے بھی بھلا لگتا ہے۔ سیال ء بنے کہ نہ سگیت کہ سیال ء ڈیہہ کوہ رڑی بجوانیں۔ گالوار۔ ساپ ء سینگار بوگ۔ بن ٹھن کر رہنا۔ کجا روئے مرچی ساپ ء سینگرتگ ئے؟ کجا روئے مرچی ساپ ء سینگرت کتہ وتارا؟ سسا کنگ، عبرت حاصل کرنا۔ این عاقلاں سسا کن انت کہ کشتہ جمپاں سری پہ نشان پیداک انت۔ سری پہ نشان پیداک نہ بیت، مات کوہ برزیں اے برام، اے حرام۔ ملا پازل گوشت، نزاناں چون کنیں۔ عاقلاں سسا کن انت کہ کشتہ جمپاں سری پہ نشان پیداک نہ بیت، مات کوہ برزیں ٹیہراں۔ ساٹ کنگ، پلستر لگانا۔ ساٹ کنگ، پلستر لگانا۔ پیروز ء پاد پروشت، نوں ساٹ کنگ ء گلائیش بوت۔ پیروز ء پاد پروشت، نوں ساٹ کنائینتگ۔ ساچگ، اچھا لگنا۔ ترا کراچی ء گوات آپ ساچتہ۔ ترا کراچی ء آپ گوات ساچتہ۔ سارارگ، ہوش ٹھکانے لگنا۔ ہوش ٹھکانے لگنا۔ مال و مت گار کرتنت، نوں ساری آتہ۔ منتوارم، باز باز شمارا سلام برسی۔